Mariitwa mbitagwa Father Barnabas Bari Mugambi, kuuma Diocese ya Meru, nikuo mbitaga ngugi, ao ya turi. Na kaitene kamwe, indaetite ndene ya Koromone town na araura, ndeta ndethira ana na araura town, bakiumba kwithira bakiuthurania machao yamwe ya marigu, na nyanya imboru, ndathwania nika kwina muntu abanenkerete ngugi ya uba umuthurania biakoria bia ngoro. Na kaitene karia ndikwona buria ndathithirie, ni ndaombere kubera twitania abo, antu aria bakaraga, kana aria betite kurwira biakoria biria ndetao, ndonere antu guteagirite mono mono, na kuuma kaitene karia uria, ni ndaberetwe twita na bangi, na bau bangi bete ana bara bangi ba awakurandaranda mitaani, twomba kuoyana nabo, tweta nabo Personality Hotel araura Makutano, atweta, twomba ukara nthi, ndabaurira lunch, twomba kwaria nabo, kubera mantu ya corona na mantu yangi mwanya mwanya. Rune ndabera nende nontu, nende nontu bampete mantu jamaingi, thina iria cionthe baukurukira, mono mono thina ya kwithira batikumba kwona biakuria, nontu bandependent baethira bakiria biakuria biria bikwithira bietiara hotelini. Na hoteli nende nontu icingitwe, batikwona biakuria. Bono ndabere nende tumbe kwendelea utirimana o ntuku, o ntuku, nikenda nkomba kwithira nkibaurira biakuria. Na ndikwendelea nontu indaspend, indatumaira mbecha inyingi, indona kintu gia kuthithia. Ni wita, mbanjirie ubaruira, indanjirie kubaruira biakuria ningwa. Na twendelea nkuruki ya kiumia kimwe, almost 10 days, nkibaruaira. Ndona nende ngugi ni kunenea mono kiuni, na bara bangi bauntethia. Ibo ndambire gucwa muntu akubithia outside catering. Uu ethare na hoteli ndene ya ara prisons. Indetene ndaria noe, naomba gwitikiria. Ti mbecha nyingi, ochuburia tomba kwithira tumuria chiringi 800, naomba kwithira aindwira kaitene aka. Kinya biakuria bibi, niye ndiye ameweza kutengeneza, naomba kitego birua, na ndobo bipa. Kungwe yakwa ni uchwa biakuria, nkeya nabio, nkamwikiria, akarua, then nkoya nkaretera ana baba ndene ya town. Thaa ii nontu ni nkwona ana ni babaingi, kwina ana ndene ya Maua, riu narwi tukwaria kia na Father Riwa, nkimwira, kuria tumbikia utethania, na ambira akantethia mono mono. Nitwaritie na kina Vincent, baba Rotary House Club itwaritie nabo, na kwatuika nindi tukaomba kwithira twita kinya mwanka Maua, kuoya ana baria uria, tumbe kwithira twibaikiria biakuria no, na gumba usu kubaira mantu ya corona kaitene aka, batige kwithira bakigwatwa i murimo uyu, kana baumba kwithira bakirara baina mpara kaitene aka. Nibo tontu nkuromba antu mwanya mwanya, bara ura bawikwa no bate baumbe batethia, baumbe kunenkanira kintu kidogo kira bai nakio, nontu kintu bira bai nabio ti bio bionka ki Murungu abanenkerete nikenda bakomba kumenyera bara bangi. Iu ni mauritania ya Bibilia, na ni mauritania ya kanisa ndene kabisa. Bagwiri kwithira kira bai nakio, ana bakwithira bendene mita, kana aturi bao bara batina gintu kuria, bakarara na mpara. Bombe kwithira baibatethia. Murabo. Kiria tukuromba, ikuromba antu ba wendi bubwega, kuma Meru baumene batutetherie kiri murandi juju. Tukuthithia mobilization na ikundi yetwa Citizens for Peace and Development, tumbe o support initiative iji, na tumbe gutetheria kinya children's homes cietu. Paybill yetu bukamiona na bukona kinya account number yetu, kenda bumbe ikwithirwa bwitutetheria. No bumbe utuma mbecha, no bumbe utuma irio, bwatuma irio bwaturingira thimu, twina bata tukabanga uria bigakamatwa, biumbe kuretwa kenda biumbe gutetheria ana baba betu. Asanteni sana, na tugwatane intwinthe turi amwe, tumbe ikuthiria thina iji na utetheria baria batiuciumba. Bata kwe muntu wina uwezo, bakomba utethia ana baba atwi ya batwi, ndi chairman wa Australia West. Nombe ututethia, nombe utonekanira ndene ya kuria na kunyua, nontu thaa ii, mpara iria uria itwa wamukira, kokuo iri itwa wamukira, koguo kinya muntu akuruki thaa ii, coka rukiri kwa wo murombe kintu gia kuria. Aya, kingi, nkuromba kinya thirikari ii Meru County, tayo ya Kiraitu, nirikane antu baba boturetere irio, bombe kubaa kintu kio basapota, batu tombe kwona bia kuria. Koguo kwi, nukwona, batwi turara barandeni. Isose kinya ngamu twambirite kung'ang'ana nio kumitiga. Na father kuringana nwe urathithitie, naugite, babu ana bwatiga ngamu, ugeta cukuru, nao manachagurite ana beta cukuru. Kwi bo bageta kinya kuthondeka heila, kuthondeka mantu ya baisikiri, kuthondeka uria gwita gwe kuringana na njira iria ithere rio. Kwou ni kiria muthike kuua, ngavana naigue, baatu atutethie kukurukira father, tumbe kukuria maisha yetu.